Angu mbuhanggu, dira mbaha eti ta bata pahambur beli la acara Pamaringu Eti la channel YouTube YKB la hilu Humba. Pandedi tambacaya na pulung nai Miri, mala kata hamayang. Do Miri maningkola awang, mbuhang manya paruang ya na pulung, kapipi arekama. Amin. Angu mbuhanggu la tamu i Miri Yehu Karitu, na pulung la lodu na ngahu, weling la buku Renungan Wasiat, rukuna i Miri nama pahalata weling la meti. Weling la Pamalangu 56, dangu nandalar na pakanandinda, nandalar 14, ba wana: Bau pahala luka weling la meti, dangu bau manganga ka ambu kunjoru. Hi peku luringgu la opang nai Ala, la hari mahambila ya buatana na maluri. Angu mbuhanggu la tamu i Miri Yehu Karitu. Nggamu nama ndia mangadatu ya na meti? Ruku na meti nuna na hara pandangu na takana. Dangu ruku meti na pameti wangu nuna bisa lewat hidu panyaki, kanabu ayaka, upung jaka ndia parai ruku tau hawiang. Angu mbuhanggu la tamu i Miri Yehu Karitu, i Pamalangu na warang lai Miri. Kana du hanggana nya na tau nama kaparu elu. Nama muhunya, nama yualuya, nama kahinuya, nama tangaruya, dang nama mbuhang papametiya. Wana i Pamalangu, nama muhunya mbuhang padiliya nimbi lodu. Na warang i Pamalangu la dalu mangadatuna. Na hamayang la dalu mangadatuna. Yedu yaka na pakaraina dang na paparhayana i Pamalangu. I Miri nama pahalanya weling la pametiwang. Lai Miri i Pamalangu na parhaya teng panggana la luri nama handila. Yedu yaka na rukuna nuna i Pamalangu na pamalangu manunya i Miri. Angu mbuhanggu la tamu nai Miri Yehu Karitu, nimbi tau pasti na pana pahanggaya. Angu na tau hawiang ruku na li nama kudu lundu masala nama bokul. Na pahanggang nuna ruku na pahanggang jaka ndia pandami na hangganya na pahanggang bakul. Weling la pulung yena panamunda da nyuta, kata ampalai weling lai Miri atau tua ka jiaya i Miri. Kana du didi a i Miri nama mangganda nyuta weling la mameti. Jaka ninya i Miri lai nyuta, nama muhunda nda namaka apa palaku ya nama akat hanggang lai nyuta. Yedu yaka kata malang manu lai Miri. Kana du tambisa paluri parai rukuna panamu nai Miri. Amin. Mala kata hamayang. Do Miri, kapipi manu kama la lurima, mangga aringgama weling la makatu. Amin. Taka la yohu a na pulung nai Miri, ambu maruamba dunya pa like ya, subscribe dang pabiri nya la angunda. Jaka ta palaku ya na hama dunaka bata piti waingiera la dalu bobar ndanya na pulung nai Miri angu YKB. Mata wa i Miri na makapipia na lurinda.